ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་དེ་རིང་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་ཨེ་ནས་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུ་བ་དང་མཉམ་པོ་ཨེ་ནས་ཡང་དག་ས་འདི་ཀ་ན་ང་དུས་ཚོད་ཙ་པིག་ཕིངས་ཏེ་ཨེ་ནས་ངེད་ཅག་ཚང་མ་ཨི་ཀ་ན་ཚིག་ཁ་ཅིག་ཞུ་ཅེས་སི་ཨེ་ནས་འདོད་པ་བྱུང་། ཨེ་ནས་ད་སོང་པ་སང་ན་དེ་རིང་ངས་ཅིའི་སྐོར་ལ་ཞུ་ནི་ཞུ་ན། ཨེ་ནས་གའོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནས་རྒྱལ་སྲས་ཆེན་པོ་ཞི་བ་ལྷས་ཨེ་ནས་ག་སྤྱོད་འཇུག་གི་ན། ཨེ་ནས་ས་སྟེང་འདི་དག་ཀོས་གཡོགས་ཀྱང་། དེ་སྙེད་ཀོ་བས་ག་ལ་ལངས། ལྷམ་མཐིལ་ཙམ་གྱི་ཀོ་བས་ནི། ས་སྟེང་ཐམས་ཅད་གཡོགས་དང་མཚུངས། སོང་པ་སང་ན་ད་འདི་ཚིག་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ཨེ་ནས་མདོར་བསྡུ་ན་མི་ཚེ་ནང་ཨེ་ནས་བསམ་བློ་བཏང་ལུགས་བཏང་སྟངས་ཅིག་ཨེ་ནས་གསུངས་ཏེ་ནོག། ཨེ་ནས་མདོར་བསྡུ་ན་སྤྱོད་ལུགས་སྤྱོད་སྟངས་ཅིག་གསུངས་ཏེ་ནོག། མདོར་བསྡུ་ན་ང་དང་ཨེ་ནས་ད་མིའི་མི་ཚེ་ཁེ་ཏེ་ནང་ཨེ་ནས་ཕྱོགས་གཅིག་ན་ལྟ་ན་མ་ཉུང་ངུན་ཅིག་དང་ཨེ་ནས་ཐུང་ཏེ་ཡིན་ནོག། ཡང་ཕྱོགས་གཅིག་ན་ལྟ་ན་མ་རིང་མེག་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནས་ང་དང་མིའི་མི་ཚེ་ནང་འགྲུལ་ཙ་ན་མི་ལུས་རིན་ཅན་པོ་ཐོབ་སྟེ་སྟིང་ན་དེ་མི་ཚེ་དོན་དང་ལྡན་པ་ཞིག་ཡོང་ཅེས། དེ་མི་ཚེ་ཨེ་ནས་ཆོས་དང་མཐུན་པ་ཞིག་ཡོང་ཅེས། ཨེ་ནས་དེ་མི་ཚེ་རྣམ་དག་ཅིག་ཡོང་ཅེས། དེ་མི་ཚེ་སྐྱིད་པོ་ནང་མཉམ་པོ་འགྲུལ་ཉན་ཅེས་ཤིག་ཅོ་ཨ་ལ་ཨེ་ནས་ག་ང་དང་ཕི་ལོག་གི་དངོས་པོ་ནང་ཁང་པ་ས་ཞིང་རྡོ་ཀྱད་ཨེ་ནས་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ད་ཅིག་གི་རྒྱུ་ནོར་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་གཅིག་པོ་རག་ལས་ས་མ་ནོག། ཨེ་ནས་མང་པོ་ཞིག་ཅི་རག་ལས་ས་ནོག་ཟེར་ན་ནང་གི་ཨེ་ནས་བསམ་བློ་བཏང་བཟོ་འདུག་བཟོ་ག་རག་ལས་ས་ནོག། ཨེ་ནས་ནང་བསམ་བློ་བཏང་བཟོ་འདུག་བཟོ་ག་ཟུག་ཞིག་ག་རག་ལས་ས་ནོག་ཞུ་ན། ཨེ་ནས་ག་མི་ཡ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་མདང་ན་ཞུ་ཁན་ཙོགས་ལ་ཨེ་ནས་བསམ་བློ་བཏང་བཟོ་འདུག་བཟོ་རྡེ་མིག་ཅོས་སེ་བཏང་ཤེས་ན། ཨེ་ནས་ཁོ་ཨ་ཕི་ལོག་གི་དེ་ནས་ཅ་ལག་དངོས་པོ་རྒྱུ་ནོར་དཔལ་འབྱོར་ག་ཟུག་ཞིག་མ་དྲག་པེག་མེད་ན་ཡང་ཨེ་ནས་ཁོ་རང་མི་ཚེ་མ་ན་སྐྱིད་པེག་ན་མཉམ་པོ་ཨེ་ནས་ཁོ་རང་མི་ཚེ་དོན་དང་མཐུན་པ་ཞིག་ཨེ་ནས་ཁོ་རང་མི་ཚེ་ཨེ་ནས་རང་གཞན་ཚང་མ་ལ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་ཁན་ཅིག་ན་ཨེ་ནས་སྐྱལ་ཉན་ན་ནོག། ད་དེ་ཟུག་གི་དེ་ནས་ང་དང་བསམ་བློ་བཏང་བཟོ་འདུག་བཟོ་ཤེས་ས་ལ། ཨེ་ནས་ཨི་ན་ཟུག་གི་ང་དང་ད་ཆོན་ལ་འདུག་སྟེ་ང་བསམ་བློ་བཏང་བཟོ་ཤེས་པར་ཤོག། ང་བསམ་བློ་བཟང་པོ་འཁོར་བར་ཤོག། ང་མི་ཚེ་དོན་དང་ལྡན་པ་ཞིག་ཡོང་བར་ཤོག། དེ་ན་དེ་ནས་ང་དང་ཞག་དང་སྨོན་ལམ་གཅིག་པོ་བཏབ་སྟེ་འདུག་ན་འགྲིག་ག་ནོག་ག་ཟེར་ན་འགྲིག་ག་མེད་ནོག། ཁོ་སྨོན་ལམ་ཁོ་སྨོན་ལམ་རང་ཡིན་ནོག། ང་དང་སྨོན་པའི་ལམ་ཟེར་མིན་ནོག། ང་དང་མདོར་བསྡུ་ན་བསམ་བློ་འཁུར་བཟོ་ང་དང་ག་དག་ས་ང་དང་ཉན་ཅེས་མེད་ཁན་ནི། དེ་ནས་དགོས་འདོད་ཅན་ངུན་མ་འོངས་པ་ན་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཡོང་ཞིག་བསམ་སྟེ་ང་དང་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་དེ་ལ་རེ་བེག་ཅོ་ཅེས་མེད་ནི་དེ་ན་གཅིག་པེ་ཀ་ང་དང་འགྲིག་ག་མ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་བསམ་བློ་བཏང་བཟོ་འདུག་བཟོ་འཁུར་བཟོ་ཚང་མ་རྒྱལ་ལེགས་ཡོང་ང་ལ་ཤེས་ས་ལ་ཆོས་དང་མཐུན་པ་ཞིག་ན་ཆ་ལ་ཨེ་ནས་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་གཙོས་པའི་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་རྣམས་ཀྱི་ཨེ་ནས་བསླབ་བྱ་ངུན་ཨེ་ནས་ཁོང་གསུང་ཟབ་མོ་ངུན། ཨེ་ནས་ང་དང་ཡང་ཡང་ཉན་ཏེ། ཨེ་ནས་ཁོང་གསུང་ཟབ་མོ་ངུན་ནི་ན་ང་དང་ཐོས་པ་བསམ་པ་སྒོམ་པ་ཅོས་ཏེ་སློབ་སྦྱོང་ཅོས་ཏེ་དེ་ངུན་ཤེས་ཏེ་དེ་ངུན་ལ་ཙ་པིག་བསམ་བློ་བཏང་ཡིན་ཅིག། ཨེ་ནས་དེ་ངུན་ཙམ་ཉན་ལག་ལེན་ལ་ཁྱོང་ན་ཨེ་ནས་གའོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་བདེན་པ་ཨེ་ནས་སེམས་མ་རུང་བ་ཨེ་ནས་སེམས་སྐྱོང་པོ་ཨེ་ནས་སེམས་མ་དུལ་ཁན་པོ་ དུལ་ཉན་ཅེས་ཤིག་དང་མ་རུང་བ་རུང་ཉན་ཅེས་ཤིག་དང་ཨེ་ནས་སྐྱོང་པོ་བོ་སྦོལ་མོ་ཆ་ཅེས་ཤིག་ང་དང་གོ་སྐབས་ཡོད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་གོ་སྐབས་པོ་ཡོང་ང་ལ་ཨེ་ནི་ང་དང་དེ་ནི་བདེན་པ་རང་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་གསུང་ངུན་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་གཅིག་ནང་གཅིག་ཧ་ལས་ང་དང་མདོར་བསྡུ་ན་ཚིར་ཚིར་ཚིར་རི་ཀ་ཤེས་དགོས་ས་ནོག་མ་གཏོགས་ང་དང་ཞག་ཤིག་ག་ཕྱོགས་ཤིག་ག་ ཨེ་ནི་ཤེས་ཉན་ཅ་མེད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ད་དག་ས་འདི་ན་ཁེ་ཏེ་ནང་ཨེ་ནི་བསླབ་བྱའོ་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་ཨེ་ནི་ག་ཨེ་ནི་ང་དང་མིའི་མི་ཚེ་ནང་འགྲུལ་ཙ་ན། ཨེ་ནི་ང་དང་ཨ་ད་ཨེ་ནི་མཐུན་ཁན་ནི་རིགས་ཤིག་ཡོང་ང་ནོག། མ་མཐུན་ཁན་ནི་རིགས་ཤིག་ཡོང་ང་ནོག། ཨེ་ནི་ང་དང་སེམས་ལ་བབ་ཁན་ནི་རིགས་ཤིག་ཡོང་ང་ནོག། མ་བབ་ཁན་ནི་རིགས་ཤིག་ཡོང་ང་ནོག། ཨེ་ནི་ང་དང་བསམ་བློ་བཟང་པོ་ཁུར་ཁན་ནི་རིགས་ཤིག་ཡོང་ང་ནོག། ངན་པ་ཁུར་ཁན་ནི་རིགས་ཤིག་ཡོང་ང་ནོག། ཁོ་དོ་ཁོའི་རང་བཞིན་ཁོ་རང་ཡོང་དགོས་སེད་ཀྱག། ག་ཁེ་ཏེ་ང་དང་སྐྱེ་ས་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་འཁོར་བའི་ནང་སྐྱེས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་འཁོར་བའི་ནང་སྐྱེ་ཁན་ནི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཨེ་ནི་འཁོར་བའི་ལས་ཤིག། ཡང་མེད་ན་རྙོག་དྲ་ཅན་ནི་ལས་ཤིག། ཉོན་མོངས་དང་འདྲེས་པའི་ལས་ཤིག་མེན་ནི། ཨེ་ནི་ཉོན་མོངས་པའང་ཉོན་མོངས་དང་མ་འདྲེས་པའི་ལས་ཤིག་ཨེ་ནི་མང་པོ་ཞིག་ཅོ་ཉན་ན་མ་ནོག། ད་དེ་ན་མི་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ཀ་ལ་བདེན་པ་རང་ཨེ་ནི་ཁོ་སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་བག་ཆགས་སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་ལས་དང་སྨོན་ལམ་གྱི་ཡོན་གྱི་མ་བཟང་པོ་རེ་ཉན་ན་ཉན་མ་གཏོགས་མང་ཆེ་ལ་འཁོར་བའི་ནང་འདུག་ཁན་ནི་སེམས་ཅན་ངུན་ནི་ལས་སུ་ཅི་ཅོ་ནོག། མང་ཆེ་འཁོར་བའི་ལས་ཅོ་ནོག། འཁོར་བའི་ལས་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ཉོན་མོངས་པ་དང་འདྲེས་ཏེ་ལས་ཅོ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་ཨེ་ནི་མིའི་མི་ཚེ་ནང་འགྲུལ་ཙ་ན་མིའི་མི་ཚེ་སྐྱལ་ཙ་ན་ཨེ་ནི་ག་ཟུག་རེ་ཡོང་ང་ནོག་ཟེར་ན་ཨེ་ནི་ག་ང་དང་ད་ཅི་ཞུ་ནོག་ཅོག་ལ་ཨེ་ནི་མ་མཐུན་ཁན་ཨེ་ནི་མ་འཆམས་མཁན་དགྲ་བོའི་རིགས་ཡོང་ང་ནོག། ཨེ་ནི་འོ་དེ་ཀུན་ཡོང་ཙ་ན་ད་ང་ཏང་དེ་ནི་ག་རང་ཨིན་བ་ལུས་ཀྱི་སྒོ་ནས་གནོད་པ་སྐྱལ་མཁན་ཨིན་ན་འདྲ། ངག་གི་སྒོ་ནས་སྤེ་ར་རྩོག་པོ་ཟེར་མཁན་ཨིན་ན་འདྲ། སེམས་ཀྱི་སྒོ་ནས་བསམ་བློ་ངན་པ་ཁུར་མཁན་ཨིན་ན་འདྲ། དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་ཨང་བ་ལྟ་སྟངས་པོ་ཨེ་ནི་ང་ཏང་རང་ངི་ངོ་ན་རྒྱལ་ལེགས་བཅོས་ཏེ་ལྟ་ཤེས་ན། ཨེ་ནི་ཁོས་ཨིན་བ་ག་ཟུག་ཞིག་བཅོ་ན་ཡང་ཨེ་ནི་ང་ཏང་རང་ཨེ་ནི་སེམས་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་ང་མ་ནོག། ཨེ་ནི་སེམས་ལ་དཀའ་ངལ་བར་དོ་ཡོང་ང་མ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་ལྟ་ཕྱོགས་པོ་བཟང་པེག་ང་ཏང་ལྟ་ཕྱོགས་པོ་རྒྱལ་ལེགས་ཨེ་ནི་དགོས་ཤེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་མ་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག། ད་དེ་ཟུག་གི་ང་ཏང་དེ་ནི་ལྟ་ཕྱོགས་བཟང་པོ་ནང་རྒྱལ་ལ་ཡོང་ང་ལ་ཨེ་ནི་ག་དཔེར་ན་མི་ཁ་ཅིག་གིས་ང་ཏང་ཧ་ལས་ཨེ་ནི་ས་ཞིང་རྡོ་ཀྱད་ལ་གནོད་ད་ནོག། ཨེ་ནི་མི་ཁ་ཅིག་གིས་ང་ཏང་མི་འདྲ་མི་འདྲ་རྩོག་པོ་བཅོ་མཁན་པོ་ཅིག། ད་ང་ཏང་དེ་ཚང་མ་ཨེ་ནི་ཁོ་ངའི་དགྲ་བོ་ཨིན། ཁོ་ང་མ་མཐུན་མཁན་ཨིན། ཁོ་ང་རྩོག་པོ་བཅོ་མཁན་ཨིན་ཟེར་ཅིག། ཡང་ཨང་བ་གནོད་ལན་སློང་ངིན་ཅིག། ཨང་བ་དེ་ཨིན་བ་ས་ཀྱད་ལ་གནོད་པ་སྐྱལ་མཁན་ཀུན་ལ་ཨང་བ་ས་ཀྱད་ལ་གནོད་པ་སྐྱལ་ལ་སོང་། ཨིན་བ་སྤེ་ར་རྩོག་པོ་ཟེར་མཁན་ལ་ཡང་ཨང་བ་སྤེ་ར་རྩོག་པོ་ཟེར་ཏེ་ལན་བཏང་ང་སོང་། ཨིན་བ་སེམས་ངན་ཕྲག་དོག་ཁུར་མཁན་ལ་ཨང་བ་སེམས་ངན་ཕྲག་དོག་ཁུར་རིན་ཅིག། ཨི་ཟུག་ལས་ངན་པ་རེ་བསམ་མིན་འདུག་ན། ང་ཏང་དེ་མ་མཐུན་མཁན་ནི་དགྲ་བོ་ཉུང་རུ་ཆ་ནོག་ག་མང་རུ་ཆ་ནོག་ཟེར་ན། མང་རུ་ཆ་ཆས་མེན་ནི་ཉུང་རུ་ཆ་ཆས་སི་གོ་སྐབས་མེད་ཀྱག་ཞུ་ནོག། ད་དག་ས་ཚིགས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན། ཚིགས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་མང་ཆེ་ག་ནི་ཅི་གསུངས་འདུག་ཟེར་ན། ས་སྟེང་འདི་དག་ཀོའི་གཡོགས་ཀྱང་། དེ་སྙེད་ཀོ་ཡི་ག་ལ་ལངས། ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་འདི་ང་ཏང་ཀོ་ཡོང་ཆ་མེད་ན་ཀོ། ཀོ་ཐུ་དེ་ཐུ་དེ་བ་ལང་ཀོ་ཟེར་ར་ཙོགས་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ད་ང་ཏང་ར་མ་བ་ལང་ཅི་ཀོ་ཨིན་ན་དེ་ཀོ་ཐུ་དེ་ཐུ་དེ་ཐུ་དེ་ཡོག་སྟང་ན། དེ་ཀོ་འཇིག་རྟེན་པོ་ང་ཏང་དེ་ནི་མདོར་བསྡུ་ན་ཡོག་ཉན་ཆ་ཞིག་ན་སྐབས་ཉན་ཆ་ཞིག་ཀོ་ཡི་ང་ཏང་དེ་ནི་ལྡང་ཤ་ཞིག་ཐོབ་ཆ་ཞིག་ཨིན་ནོག་ག་ཟེར་ན་དཀགས་པོ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག། ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་དེ་ས་སྟེང་འདི་དག་ཀོའི་ཡོག་པ་ཟེར་ན་ཀོའི་ཡོག་ན་དེ་ཙམ་གྱི་ཀོ་ཡི་ང་ཏང་དེ་ནི་ལྡང་ཤ་ཞིག་ལང་ཤ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ག་ལ་ལངས་ག་ལ་ལྡང་ཟེར་ནོག། ད་ང་ཏང་ལྡང་ཤ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ནོག། ད་འོ་ན་དེ་ས་ཀྱད་པི་ཀ་ད་དེའི་དོན་དག་པོ་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་དཔེར་ན་ག་དེ་འོ་ཞིག་ག་ཇ་ག་ཞིག་ག་ས་ཕྱོགས་ཤིག་ག་ང་ཏང་དེ་ས་ཕྱོགས་པི་ཀ་ཆ་གོས་ཟེར་ཀྱག། ཧ་ལེ། དེ་ས་ཕྱོགས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ས་ཀྱད་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཚེར་མ་ཟེར་ར་ཙོགས་ལྕགས་རུག་ཟེར་ར་ཙོགས་ད་མདོར་བསྡུ་ན་ང་ཏང་རྐང་པ་ཟུག་ཆ་སི་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ལྕགས་ཚེར་མ་རྡོའི་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ད་ཨིན་ན་ཟུག་ཨིན་ན་ང་ཏང་ཤིང་ངི་ཚེར་མ་ཟེར་ར་ཙོགས་མི་འདྲ་མེད་པ་སང་ས་ཀྱད་དེ་ཀ་ང་ཏང་ཆ་ཉན་ཆ་མེད་ཀྱག། ད་མདོར་བསྡུ་ན་གངས་ཅན་ལ། ད་གངས་ཅན་ལ་ཆ་ཉན་ཆ་མེད་ན་ས་ཀྱད་དེ་ཀ་ང་ཏང་ཆ་གོས་ཟེར་ན། ད་ས་ཀྱད་དེ་ཀ་ང་ཏང་ཆ་ཆ་སི་ཐབས་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། ས་ཀྱད་པོ་ཁོ་རང་གོམ་མདོ་ལ་ང་ཏང་ས་གཞི་གོམ་མདོ་ལ་ཀོ་ཡི་ཀོ་བཀབ་སྟང་ན་ཀོ་ཡོག་སྟང་ན་ས་ཀྱད་དེ་ཀ་ང་ཏང་ཆ་ཉན་ཆ་ཨིན་ནོག་པ་ཟེར་ན། དོ་ཨིན་ནོག། ཨིན་ཅེས་པོ་བདེན་པ་ཨིན་ནོག། ཧ་ལེ། ག་ས་ཀྱད་པི་ཀ་ང་ཏང་གངས་ཅན་ལ་ཆ་གོས་ཟེར་ཀྱག། དེ་ནི་ས་ཀྱད་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཚེར་མ་ནང་ལྕགས་ཚེར་ནང་མི་འདྲ་མི་འདྲ་རྩོག་པོ་ཡོད་པ་སང་ན་རྐང་པ་ཟུག་ཆ་སི་ཅ་ལག་མང་པོ་ཡོད་པ་སང་ན་ད་དེ་ཀ་ཆ་ཆ་སི་ཐབས་ལམ་ཅིག་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་དོ་ཡོད་གོམ་མདོ་ལ་ཀོ་ཡི་ཡོག་སྟང་ན་ཟེར་ན། ཨི་ཟུག་ཀོ་ཡི་ལྡང་ཤ་ཞིག་དང་ཨི་ཟུག་ཀོ་ཡི་མང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་ཐོབ་ཆ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་མེད་ཀྱག་ཟེར། ད་འོ་ན་དེ་ཀ་ཆ་ནི་གོས། ཧ་ལེ། ཀོ་ཡི་ཡོག་ན་ནི་ལྡང་ཤ་མེད་མཁན་སོང་པ་སང་ན་ད་ལྡང་ཉན་ཆ་ལས་ཁོ་རང་ཚར་ཆ་མེད་མཁན་སོང་པ་སང་ན་ད་ཡང་ཐབས་ལམ་ཅིག་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། ད་ས་ཀྱད་པི་ཀ་ཆ་གོས་ཟེར་ན་དེ་ཀོ་ལྡང་ཤ་མེད་ན་རང་ངི་པ་པུ་བ་མདོར་བསྡུ་ན་རྐང་པ་ལ་ཀོ་ཡི་བཏབ་སྟང་ན། རང་རྐང་པ་ལྷམ་མཐིལ་ང་ཏང་མདོར་བསྡུ་ན་ང་ཏང་རྐང་པའི་པ་པུ་བ་ཀོ་བཏབ་སམ་ཡང་མེན་ན་པ་པུ་ཙམ་ཞིག་ཀོ་ཡི་ང་ཏང་རྐང་པ་ཡོག་སྟེ་ས་ཀྱད་དེ་ཀ་ཆ་ན་ ང་ཏང་གར་ཆ་ན་ཆ་ཉན་ཆ་ཡོད་ཀྱག། ད་ཅི་ས་ཀྱད་ཚང་མ་ཀོ་ཡི་ཡོག་ག་ནང་ཙོགས་ལ་ཀོ་ཡི་ཀབ་པ་ནང་ཀབ་ཆ་ནང་ཙོགས་ལ་དཀའ་ངལ་བར་དོའང་མེད་ཀྱག། དེ་ཙམ་ཀོ་མི་ཐོབ་ཆ་སི་ཚེར་ཁའང་མེད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་དུམ་བདེ་བོ་བཅོས་ཏེ་རྐང་པ་ཀོ་ཡི་བཏབ་སྟེ་ས་ཀྱད་དེ་ཀ་སོང་སྟང་ན་ཆ་ཉན་ན་ནོག། འགྲུལ་ཉན་ན་ནོག། ག་ང་ཏང་དེ་ན་ས་ཀྱད་དེ་ཀ་ཆ་གོས་ཤེས་སི་ལས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཚང་མ་བཅོ་ཉན་ན་ནོག་སོ། མདོར་བསྡུ་ན་ང་ཏང་ས་ཀྱད་དེ་ཀ་ཆ་གོས་ཟེར་པ་སང་ན་རང་གི་རྐང་པ་ལ་ཙམ་ཞིག་གི་ཀོ་ཡི་བཏབ་སྟེ་ས་ཀྱད་དེ་ཀ་ཆ་ཉན་འདུག་ཨ་ཟེར་ནོག། སོང་པ་སང་ད་དེ་བོ་སྤེ་ར་བོར་ཏེ་ནོག། དོན་དག་པོ་ཅི་ཟེར་ཏོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་མི་མཐུན་མཁན་ནི་དགྲ་བོ་ཨིན་བ་རྩོག་པོ་བཅོ་མཁན་དགྲ་བོ་ཚང་མ་རེ་ནང་རེ་རེ་ང་ཏང་བཏུལ་ལིན་ཅིག། རེ་ནང་རེ་རེ་ང་ཏང་ལན་འགེབས་ལིན་ཅིག། རེ་ནང་རེ་རེ་ལ་ཨང་བ་གནོད་ལན་སྐྱལ་ལིན་ཅིག་འདུག་ན། ཚར་ཆ་ཞིག་མེད་ཀྱག། ད་རུང་མང་ཉུང་ཙེ་ཆ་ཆ་ཨ་ཟེ་ག་བོར། མང་ང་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 འཕེལ་ལིན་འཕེལ་ལིན་འཕེལ་ལིན་མང་ང་ཆ་ནོག། དོ་བ་སང་ང་ཏང་ཐབས་ལམ་བདེ་མོ་ཅིག་ཅི་ཀྱག་ཟེར་ན། རང་གི་སེམས་ངན་པའོ། རང་གི་ཁོང་ཁྲོའོ། རང་གི་ཞེ་སྡང་པོ་མེད་མཁན་བཅོས་བཏང་ན། དགྲ་བོ་ཐམས་ཅད་བཅོམ་པ་དང་ཙོགས་ཟེར་ནི་ཙང་། མདོར་བསྡུ་ན་རང་གི་ནང་གི་དགྲ་བོ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་ཉོན་མོངས་པོ་དེ་ནི་མེད་མཁན་བཅོས་བཏང་ན། ཕི་ལོག་གི་དགྲ་བོ་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་དོ་མེད་མཁན་བཅོ་མཁན་ནང་ཙོགས་ཟེར་ནི་ཙང་ནོག། དཔེར་ན། ག་ས་གཞི་ཡི་ག་ཚེར་མ་དང་ཨེ་ཟུག་ལྕགས་ཚེར་ཅི་དང་མང་པོ་ཡོད་སའི་ག་ང་ཏང་ཆ་གོས་ཟེར་ན་དེ་ཚང་མ་ཀོ་ཡི་ཡོག་ན་ཀོ་ཡི་ག་ན་ལྡང་ཟེར། དོ་བ་སང་རང་གི་རྐང་པ་ཀོ་ཡི་བཏབ་སྟེ་སོང་བཏང་ན་ཀོ་ཡི་ཡོག་མཁན་ནང་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ཟུག་ག་མ་ནོག། དེ་ན་ནང་ཙོགས་ལ་ཕི་ལོག་གི་དགྲ་བོ་ང་ཏང་མ་མཐུན་མཁན་མ་འཆམས་མཁན་གནོད་པ་སྐྱེལ་མཁན་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ན་དེ་ཚང་མ་བཏུལ་ལིན་འདུག་ན། བཏུལ་ཚར་ཆས་པོ་ཨ་ཟེ་ག་བོར་ན་མང་ང་འཕེལ་ལིན་འཕེལ་ལིན་ཅིག་ཐུ་བ་ཆ་ཆས་མེན་ནི་རྒྱལ་ལ་ཆ་ཆས་མེད་ཀྱག། དོ་བ་སང་རང་གི་ནང་འོ་སི་དགྲ་བོ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་ཉོན་མོངས་པོ་ང་ཏང་ཁ་བདེ་བཅག་སྟེ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་ཉོན་མོངས་པོ་ང་ཏང་གནོད་པ་སྐྱེལ་ཉན་ན། ཕི་ལོག་གི་དགྲ་བོ་བཏུལ་མཁན་ནང་ཙོགས་ཟེར་ནོག། ཕི་ལོག་གི་དགྲ་བོ་མེད་མཁན་ནང་ཙོགས་ཟེར་མེད་པ་ཆ་ནོག་ཟེར་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་བསླབ་བྱའོ་ཅི་སྟོན་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། ཕི་ལོག་གི་དགྲ་བོ་ཨ་གནོད་ལན་སྐྱེལ་ཆས་སི་བསམ་བློ་མ་བཏང་། རང་གི་ནང་གི་དགྲ་བོ་ཉོན་མོངས་པ་བཅོ་ཆས་སི་བཅོམ་ཆས་སི་མེད་མཁན་བཅོ་ཆས་སི་ཉུང་ཙེ་བཅོ་ཆས་སི་ཞི་ཆས་སི་བསམ་བློ་གཏོང་མོལ་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་དག་ས་སྤྱོད་དགའ་བོ་རྒྱལ་སྲས་ཆེན་པོ་ཞི་བ་ལྷ་ཟེར་ན་ནཱ་ལེནྡྲའི་པཎ་གྲུབ་17ནི་ནང་མཁས་པ་ཅིག་ཡིན་ནོག། བསྟན་པ་རང་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཡིན་ནོག། ང་ཏང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྤྱོད་པ་ལ་འཇུག་པ་ཟེར་མཁན་ནི་ག་བསྟན་བཅོས་པོ་ཁོང་མཛད་དེ་ནོག། བསྟན་པ་རང་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྤྱོད་འཇུག་ཀུན་ལ་ང་ཏང་སློབ་སྦྱོང་བཅོ་ཆས་སི་གོ་སྐབས་ཐོབ་ན་ཨེ་ཟུག་གོ་སྐབས་བཟང་པོ་ཞིག་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་དེ་གུན་ཁེ་དེ་ན་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཨ་ཟུག་ཞུ་ཡ་མིན་ནོག། དཔེར་ན་ན་ནིང་སྔན་ཅིག་ཡིན་ནོག་པ། ད་ལི་ང་ཏང་རྒྱ་གར་རི་མཁས་པ་ཚན་རིག་པ་དེ་ན་ཚོ་ལ་ང་ཏང་ས་ལེ་དེ་ནས་ག་བདེན་པ་རང་ཌོག་ཊར་ཨབ་དུལ་ཀ་ལམ་ཨིས་ཚེར་ཅིག་ག་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ཡིན་ན་ག་ཨ་ཟུག་སློབ་ཕྲུག་མང་པོ་ཞིག་ག་བསླབ་བྱ་བརྒྱབ་ཙ་ན་ཁོང་དེ་ཙ་ན་ཅི་མོལ་ཏོག་ཟེར་ན། གལ་ཏེ་ག་ཁྱེ་ཞང་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ཁྱེ་ཞང་མི་ཚེ་ཡོང་ཆ་ཅན་ནི་མི་ཚེ་ཁེ་དེ་ན་དོན་དང་ལྡན་པ་ཞིག་ཡོང་ཆ་ཅན་ནི་མི་ཚེ་ཁེ་དེ་ན་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཞིག་ཡོང་ཆ་ཅན་ནི་མི་ཚེ་ན་སེམས་ལ་བདེ་སྐྱིད་ཅིག་དགོས་ཟེར་ན་ཁྱེ་ཞང་སྤྱོད་འཇུག་ག་སློབ་སྦྱོང་བཅོས། སྤྱོད་འཇུག་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ལྷོག་ཁོང་བསླབ་བྱ་འོ་དེ་སལ་ཏོག་ག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ཌོག་ཊར་ཨབ་དུལ་ཀ་ལམ་ང་ཁོ་རང་ཁ་ཆེ་ཡིན་ནོག། ཡིན་ན་ཁོང་ཏུར་གུ་ན་མོ་ལ་ནོག། ངའི་ཕི་ལོག་གཟུགས་པོ་ང་མུས་ལིམ་ཡིན་ཁ་ཆེ་ཡིན། ཡིན་ན་ནང་འོ་སི་སེམས་པོ་ང་ཆོས་ལུགས་གཞན་དག་དང་མཉམ་པོ་ཡང་ན་མཉམ་པོ་འདྲེས་ཏེ་ཡོད་མོལ་ཏེ་ཁོང་ཏུར་གུ་ན་མོ་ལ་ནོག། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ཨབ་དུལ་ཀ་ལམ་ཙོགས་སི་རྒྱ་གར་རི་འོ་ཟུག་མཁས་པ་གུན་ནི་སང་ཡིན་ན་ང་ཏང་བསྟན་བཅོས་ཡིན་ན་སྤྱོད་འཇུག་ཆེན་མོ་གུན་ཡང་ན་ཡང་དུ་ལྷོགས་ཏེ་ཡང་ན་ཡང་དུ་ཁོང་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་དེ་ཡི་ནང་ཡོད་མཁན་ནི་དོན་དག་གུན་ཉམས་སུ་ལེན་ཆ་སི་ཐབས་ལམ་མཛད་དེ་པ་སང་ན་ཡིན་ན་གལ་ཏེ། བདེན་པ་རང་ང་ཏང་ཡིན་སང་། འདི་ཟུག་མཁས་པ། འདི་ཟུག་པཎྜི་ཏ་གུན་ནི་བསྟན་བཅོས་གུན་ལ་སློབ་སྦྱོང་བཅོ་ཆ་སི་གོ་སྐབས་ཀ་ཐོབ་ན་གོ་སྐབས་ཀ་ཡོད་ན་དེ་གོ་སྐབས་པོ་འཕྲོ་བརླག་མ་བཏང་དེ་གོ་སྐབས་པོ་ཤོར་མ་བཅུག་ག་དེ་གོ་སྐབས་པོ་ལེན་དགོས་ཤེས་པོ་ཁེ་དེ་ན་ང་ཏང་མི་ཚེ་ན་མ་ལས་འགན་ཅིག། ཡང་ན་ང་ཏང་མི་ཚེ་ན་བདེ་སྐྱིད་ཡོང་ཆ་སི་ལམ་ཆེ་ཤོས་ཤིག། ཡང་ན་ང་ཏང་དེ་ནི་ག་མི་ཚེ་དོན་དང་ལྡན་པ་ཡོང་ཆ་སི་སློབ་སྟོན་པ་མ་དྲག་པོ་རེ་ཁོང་གུན་བཞུགས་ཏེ་ཡིན་པ་སང་ན་དེ་སློབ་སྟོན་གུན་དེ་བསླབ་བྱ་གུན་དེ་ཁོང་གི་ལམ་སྟོན་གུན་གལ་ཏེ་ང་ཏང་མ་ལེན་ན་དེ་གོ་སྐབས་གུན་ང་ཏང་ཤོར་བཅུག་ན་ང་ཏང་བདེན་པ་ཡང་བདེན་པོ་ཞིག་ན་ཅ་ལག་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ག་ཟུག་ཞིག་ང་ཏང་དེ་གོ་སྐབས་ཤོར་ར་སང་ ཐུ་བ་ཙོགས་མ་ག་ཨ་ཅེ་ཤོག་ད་ཧ་ལས་འགྱོད་པ་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་དེ་གོ་སྐབས་གུན་ནམ་སང་ཤོར་མ་བཅུག་ག་ནན་དགོས་ཤེས་པ་ཁེ་དེ་ན་མ་ཁག་ཅན་སོང་པ་སང་ན་ངའི་དག་ས་འདི་ཀ་ད་ངའི་འདི་རིང་ག་སྤྱོད་འཇུག་གི་ཤོ་ལོ་ཀ་གཅིག་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ལེ། སྤྱོད་འཇུག་ཟེར་པོ་གཅིག་དཔེ་ཆ་མ་ཆེན་མོ་ཞིག་བཞུགས་ཏེ་ནོག། བསྟན་བཅོས་མ་ཨ་ཟུག་ཡིན་ནོག། ཡིན་ན་དེ་ན་ངའི་ཤོ་ལོ་ཀ་གཅིག་ག་མདོར་བསྡུ་ན་རང་གི་ཉོན་མོངས་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་གུན་ལ་ང་ཏང་ཁ་བརྡ་ག་ཟུག་གི་ཆགས་ཡིན། དེ་གུན་ལ་ང་ཏང་གནོད་པ། དེ་གུན་ནི་ང་ཏང་གནོད་མི་བཅུག་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་ག་ཟུག་ཞིག་བཅོན་ཟེར་མཁན་ནི་སྐོར་ལ་ཞུས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་འདི་ཚིག་གཅིག་པའི་ཤོ་ལོ་ཀ་གཅིག་གི་ནུས་པ་ང་ཏང་རྩ་བའི་བསམ་བློ་བཏང་ན་སྒོམ་དེ་ནུས་པ་ན་ང་ཏང་བསམ་བློ་བཏང་མཁན་ཉན་ན་ད་བདེན་པ་རང་ང་ཏང་ན་རང་ཕན་ཐོགས་ཡོད་མཁན་པ་གི་དེ་ན་དག་ས་ང་ཏང་རོབ་ཙམ་ཅིག་ང་ཏང་ཤེས་ཉན་ཆ་ནོག། ང་ཏང་ཅི་ཟེར་ན་བསམ་བློ་ཡོད་མཁན་མི། སོང་པ་སང་ན་ངས་ད་དོན་དག་རྡོག་རྡོག་པོ་ཅི་ཞུས་ཏེ་ཞུ་ན། ང་ཏང་ཆོས་ཆོས་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་རང་ཉོན་མོངས་དགྲ་བོ་བཅོམ་ཆས་པོ་ལ་ཆོས་ཟེར་ར་ནོག། གལ་ཏེ་ག་མི་ཞིག་གིས་ཆོས་ཙམ་ཞིག་ཅོས་ན་རང་ཉོན་མོངས་དགྲ་བོ་མདོར་བསྡུ་ན་ཉོན་མོངས་པ་ཆུང་རུ་ཀ་ཆ་མེད་ན་ཁོས་ཆོས་མ་ཅོ་ཨ་ནོག། ཁོས་ཆོས་མ་ཤེས་ས་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ནམ་སང་ང་དང་ཆོས་ཟེར་ཁན་པོ་ཁེ་ན་ཉོན་མོངས་པའི་གཉེན་པོ་ཉོན་མོངས་པའི་ཁག་ནོན་ཉོན་མོངས་པའི་ཁ་བརྡ་ཡ་ཆ་གོས་ཤེས་སོང་མ་ཁག་ཅན་ཨིན་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ད་ངས་དེ་རིང་འོ་དེ་ཀ་ནེ་ངས་ཀྱང་འདིའི་ཚིག་པོ་དོན་དག་པོ་ད་མདོར་བསྡུས་ཤིག་གི་ཚུལ་དུ་འོ་ཟུག་ཞུས་ཏེ། སོང་པ་སང་ན་ད་བདེན་པ་རང་དེ་ནི་ང་དང་དེ་ཚིག་པོ་ནི་དོན་དག་པོ་ནི་ཡང་ནས་ཡང་དུ་བསམ་བློ་བཏང་ན་མདང་སྔན་ལ་ཞུ་ཁན་ནང་ཙོགས་ལ་ཧ་ལེ་ང་དང་དུས་ཚོད་ནམ་ཐོབ་རིམ་སིས་མདོར་བསྡུ་ན་ང་དང་ཉི་མ་གཅིག་གི་ནང་ ཉི་མ་གཅིག་གི་ནང་ང་དང་ཆུ་ཚོད་24ཡོད་དེ་ནོག། 24 hours ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་ཆུ་ཚོད་24ནང་ང་དང་ཡང་ཆུ་ཚོད་ད་དེ་ནི་ཕེད་པོ་ནི་ང་དང་24ནང་ད་12རང་བཏང་ང་ནང་མེད་ནང་བདུན་བརྒྱད་དགུ་ཙོགས་པོ་ནི་ང་དང་གཉིད་ལོག་སྟེ་ཕུད་ད་ནོག། ད་24ནང་བདུན་བརྒྱད་དགུ་10ཙོགས་ཤིག་གཉིད་ལོག་སྟེ་ཕུད་ཁན་ཅོ་ན་ཙམ་ལུས་14ལུས། དེ་14ནང་ང་དང་ཡང་དུས་ཚོད་མང་པོ་ཞིག་ད་རང་ལས་ནང་ཁང་པ་ཟེར་ར་སོ་དེ་ན་དང་སོང་པ་སང་ན་ད་ཕལ་ཆེར་ཕལ་ཆེར་ཆུ་ཚོད་24ནང་ང་དང་ཆུ་ཚོད་གཅིག་ཙམ་ཞིག་རང་ཉོན་མོངས་པ་འདུལ་ཅེས། རང་ཞེ་སྡང་དགྲ་བོ་འདུལ་ཅེས། མདོར་བསྡུ་ན་ད་ཉོན་མོངས་པ་འདུལ་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་ཟེར་ནའང་རེད། ཞེ་སྡང་དགྲ་བོ་འདུལ་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་ཟེར་ནའང་ཅི་ཨིན་ནའང་མདོར་བསྡུ་ན་ང་དང་ཆོས་ཨིན་ནོག། སོང་པ་སང་ན་དེ་ཆུ་ཚོད་24ནང་གན་ཊ་གཅིག་ཆུ་ཚོད་གཅིག་ཙམ་ཞིག་ང་དང་ཆོས་ལ་བཏང་མ་ཉན་ནང་མི་ནིཊ་10 15ཙོགས་ཤིག་ཡང་མིན་ན་ང་དང་གན་ཊ་ཕེད་རེ་ཙོགས་ཤིག་ད་ང་དང་ཆོས་ལ་བཏང་ཉན་ཅ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་བཏང་ཉན་ནང་མ་ཉན་པོ་ང་དང་རང་ལག་ཡོད་ད་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ང་དང་ཚང་མ་ཐབས་ལམ་པོ་ཅི་ཅོ་གོས་ཏེ་ནོག་ཞུ་ན། བདེན་པ་རང་རང་མི་ཚེ་དོན་དང་ལྡན་པ་ཞིག་ཡོང་ཅེས། རང་གཞན་ཚང་མ་ལ་ཕན་ཐོགས་ཡོང་ཅེས། རང་གཞན་ཚང་མ་ལ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡོང་ཅེས་པའི་ལས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཅི་ཅོ་གོས་ས་ནོག་ཟེར་ན། མང་ཉུང་རེ་ཆོས་སི་ཀ་བཏང་སྟེ་དོ་སི་ཀ་ཆོས་སི་ཀ་བཏང་ཟན་པོ་ཅི་ངས་དེ་ཞུ་ཡ་མེད། ག་ང་དང་སྤྲུལ་ག་འདུག་སྟེ་མ་ནེ་དོ་ནེ་འདུག་ཞུ་ཞིག་ཀུ་མ་རོག། ཆོས་སི་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་སློབ་སྦྱོང་བཅོས་ཏེ་དག་ས་ཚིག་ང་དང་ཉན་ཏེ་ཚིག་སི་དོན་དག་པོ་ང་དང་ཡང་ནས་ཡང་དུ་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་ཡང་ནས་ཡང་དུ་ཤེས་ཞུགས་ཏེ་དེ་ལམ་པའི་ཀ་ནེ་ང་དང་ག་ཟུག་ཞིག་འགྲུལ་ཉན་འདུག། འོ་དེ་ཚང་མ་ལྟ་ཅེས་པོ་ནོག། ད་མདོར་བསྡུ་ན་སོང་པ་སང་ན་ད་ངས་དེ་རིང་མདོར་བསྡུས་ཙམ་ཞིག་འོ་དེ་ཞུས་ཏེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ངེད་ཅག་ཚང་མ་གལ་ཏེ་འདི་ན་ཡང་ཐེ་ཚོམ་ཡོད་ན་ཌའུཊ་ཡོད་ན་ང་ལ་མོལ་ལ་མཛད། ད་རུང་ང་དང་དུ་བ་སང་ཞིབ་ཚགས་ལ་བཅོས་ཏེ་ཞུ་ཅེས་སི་བསམ་བློ་བཏང་ཡིན། ཐབས་ཤེས་བྱོས། འཇུ་ལེ།